Akashvani Siaha. Atahmâ cha Mara daihti einona hmâpi ta, announcer hla tlypa hmâpi ta, atahmâ he zâ dawh 6 nata minute 40 châ ta, Rose Pawngia Hlychho châ na ta, atazâ announcer hla tlypa daihti cha vaw hmâkhei tuh awpa ei he. Eima program he medium wave meter 202.2, kilohertz 1485 nata, frequency modulation 100.10 megahertz tawhta piepapuapa a châ. Eima Bei Zisu Krista pina daihti, sâ maw khochhih kawpa cha hlâ ei na ta, kô 2025, announcer hla tlypa daihti a vaw saituhpa zydua nata, eima live program vaw nahthlietuhpa zydua, khokheina ei cha hlâ hmeiseih ei. Atahmâ cha, atazâ châta eima nahthlie tua chai awpa ta, ei vaw tly kho kawpa cha, C. Lalramhlunmawi ta thai kawpa ta a sapa, Pi haipa Bei Zisu tahpa he châ ta, he hla he a pha ta kaw nata, a satuhpa C. Lalramhlunmawi heta a thai ta nata, a pachaipa ta atazâ, Siahatlâ liata Mâchâ V.B. Hlychho nata a chhôhkhanazy nata, Tipa liata Eric Paw nata a chhôhkhanazy hlei khô ta, he hla a vaw khotuhpa zydua châta atazâ he a vaw tly kho na ta, C. Lalramhlunmawi heta a sa thai ei tah kawpa vâta, nata a biepa a pha ei tah kawpa vâta, ei vaw tlypa a châ. Nahthlie suh vâ, Pi haipa Bei Zisu, C. Lalramhlunmawi. Kô 2000 hlei a vaw khô hawpa liana khata, azâhnia hawhpa daihti liana khata, eima Bei Zisu Krista khizaw pachha awpa ta a vaw pina daihti kha kheihta ma nâ na vaw hmâ hra tly? Pachhatuhpa a vaw pipa Zisu Krista kheihta ma na vaw ly hra tly? Bei Heroda hawhta a nawtuhpa ma na châ ma, nochhi chyhsa sopazy hawhta a nawtuhpa ma? Leitung la ding a use. Pathai angel zui hai. Atazâ châta eima nahthlie tua chaipa, Pi haipa Bei Zisu tahpa thai kawpa ta vaw satuhpa kha C. Lalramhlunmawi a châ. A sâ nona châta ei vaw tly kho kaw heihpa cha, Dyhna Bei a vaw pi haw tahpa lainô Nôtlia ta thai kawpa ta a sapa he châ ta, he hla he a satuhpa lainô heta a sa thai ta na ta, chavâta tazâ he, eima nahthlie kho awpa ta ei vaw tly kho kawpa châ heih ta, Dyhna Bei a vaw pi haw. Eima Bei Zisu Krista he, chhâzaw paw, dyhna bei, ryraotuh noâchhihpa a châna zie hawhta, azâhnia hawhpa daihti liata vaw pi ta, chakhia ta la nâ nata kei heta, a dyhna bei châta eima hnei ma hra tlyma? Ei ku mo leipa he, Mari ku pachâsa tahpa ta palôhrupa hmeiseih ta eima hlâ thei ma hra tlyma? Atahmâ cha Dyhna Bei a vaw pi haw tahpa hla nahthliepi ta, lainô Nôtlia ta a vaw sa aw. Lei nata vâ beipa, dyhna beipa Zisu Krista he, nâ nata kei mania a pachha awpa ta, sachaki a vaw tly ta a pi nawpa châta, chakhia ta la, Bei Zisu Krista he eima pathipalôh sachaki lia ma eima papisa ma, eima pathipalôh concrete o lia ma eima papisa ma? Zisu Krista ta sachaki a za tlyna châpa he, a reisina za châ ta, chavâta, a reisi ngaitapa nata a naw kawpa ta, Zisu Krista ta sachaki a vaw tlypa hawhna heta, eima pathipalôh he sachaki liata Zisu Krista a vaw pipa hawhta, eima opa lôhri nata eima viasa eima dyh thei leipazy a dyhna châta eima hmâ thei hra nawpa ta, Zisu Krista atakô 2025-pa, a vaw pina daihti tawh heta ta cha, eima opa lôhrizy, viasa richâ eima dyh leipazy, a dyh awpa ta cha hrua kho ei na ta, chavâta, dyhna bei a châna zie hawhta, Dyhna Bei a vaw pi haw tahpa hla, lainô Nôtlia ta thai kawpa ta a sapa he, ei vaw tlypa a châ. Atazâ program cha vaw hmâkheituhpa ei he, announcer Rose Pawngia Hlychho châ na ta, announcer hla tlypa daihti he, hâta tao chi Chuty zâ dawh 6 nata minute 40 pa liana heta daihti hmâ tyhpi ta, he daihti he a nahthlietuhpazy nata a saituhpazy ta, nama paphasa kaw nata hnabeiseihpi ta, nama ngiatiah lei kaw tyh nata eima hnabeiseih. Chavâta Akashvani Siaha he eima program kha mania vaw nahthlie tyh ula, like, subscribe nata share zy mania my paleipa ula tahpa kha eima cha vaw haw chanei heihpa a châ. A pha nama tah kaw nata hnabeiseih na ta, lainô Nôtlia ta thai kawpa ta Christmas hla a vaw sapa eima nahthlie hawpa kha, Dyhna Bei a pi haw tahpa a châ. Nahthlie pazipi ta, Akashvani Siaha tawhta atahmâ he announcer hla tlypa na nahthlie ngâ hai. Pachhatuh a vaw pi haw tahpa hla nahthliepi ta, T. Samari ta a vaw sa aw. T. Samari he keimo Mara hla sa thaipazy hry liata, a thai chaipazy hry liatapa pakha châ ta, a ao he a thatlô ta, hla sa he a thai kaw a tah na ta. Chavâta Pachhatuh a vaw pi haw tahpa hla chhao he sa pahnie kaw ta, atazâ he nahthlie kho awpa ta, ei vaw tly kho kawpa a châ. Pachhatuh a vaw pi haw, T. Samari. Khavia kha atazâ announcer hla tlypa eima nahthlie theipazy châ ta, announcer hla tly daihti he live program mania a hmâkheituhpazy nata YouTube channel lâ tawhta mania a saituhpazy ta, nama pasô kaw nata hnabeiseihpi ta, eima reih chiehpa hawhta, eima program he announcer hla tlypa he hâta tao chi Chuty zâ dawh 6 nata minute 40 pa liata hnei tyhpa châ ta, kha nama vaw mo kho tyh awpa ta cha hruapi ta, eima program he mania pasôkhei ta, tla mania awkhei via lymâ awpa ta eima cha hrua hmeiseih. Khavia kha atazâ announcer hla tlypa eima nahthlie kho theipazy châ ta, hâta heihpa Chuty zâ liana khita hnei heih awpi ta, nâmo chhao ta daihti pha kawpa nama hmâ nata eima hnabeiseih.